Yu'os ma'åse'. Tåya' guaha. Okay, pues sangåni yu' håfa un cho'cho'gue. I am making. Håfa? Oh, nangga. Making this. Kao malago' hao ayudu? What does that mean? Kao malago' hao na bai ayuda hao? Do I need help from you? Hunggan. Åhe'. Ti malago' hao ni ayudu-hu? I don't need your help. I'm the Lego master. Kao un hungok gui'? Hågu i Lego master? Yeah. Tengnga hu ayuda gui' kumåhat i Legos. Sa' tengnga ha faisen yu'. Ha gågao yu', Daddy, ayuda yu'. Crazy that. Lao gi på'go na tiempo kalan mungnga gui'. Sa' guiya i Lego master. Nangga, håfa ginagao-mu? What does that mean? Håfa ginagao-mu? Can you arrange this for me? Kao, Papa? Kao ennao i ginagao-mu? Oh, pues malago' hao ni ayudu-hu. Atan ha'. Hunggan, bai ayuda hao. Ilek-ña na malago' gui' na bai arekla. Na bai fa'sahnge, kosa ki ha tungo'. Sometimes I get confused where it goes. Ai, hunggan. Atan. Hu cho'gue. Yu'os ma'åse'. Tåya' guaha. Ai, hågu, atan todu i pedåsu. Ti dikike' ha'. Dichicheng ini siha. Ombre.